Mandi a ducj! Bundì! Vuê o vin pensât ben di fâ un piçul cambiament. Dopo vê zirât il Friûl a lunc e a larc, al è propit rivât il moment di tirâ il flât. E intant che nô o polsìn, parcè no metìno noaltris a la prove cualchidun altri, magari cun cualchi domandute su Udin? Ma pensistu verementri che al sedi cualchidun che a 'nt sa plui di nô? Plui bulos di nô no 'nd è! Clâr, Federico. Ma par jessi sigûrs, parcè no clamìno Desirée e Nicolas? No varìno mighe di fâsi insegnâ di chei di paîs? Fantats! Benvignûts te capitâl dal Friûl, Udin, che al esisteve za in epoche preistoriche e che si cjate intune posizion strategjiche tal cûr de regjon. E propit par chest, vie pe Etât di Mieç al cjape impuartance e tal 1238 al devente la sede dal Patriarcjât di Aquilee, tacant a jessi di chel moment un centri simpri plui impuartant pe nestre storie. E no stin a dismenteâsi dal Cjistiel, che al è stât la sede dal Parlament de Patrie dal Friûl, la assemblee legjislative plui antighe de Europe, un orghin di guvier che al è restât in funzion dai prins dal 200 fin ai prins dal 800, e che sot dal Patriarcjât al veve parfin plui podês dal Parlament inglês. Ah, però. Âstu capît i citadins! Benon, vuê lis domandis lis fasìn nô, a cambiin i rûi, ma no lis regulis. Par cui che al vinç un premi. Par chei altris invezit, ben po, lu savês, pinitince! Eh, nô o savìn alc di pinitincis, sêso pronts? Nassude pronte. Come za vinçude. Benon, scomencìn! Ce aial di speciâl il cuel dal Cjistiel di Udin? Al è la mutare preistoriche artificiâl plui grande de Europe. Brave! Eh, par rivâ sù si sude un tic. Oh Signôr! Cemût si clamino tradizionalmentri lis dôs statuis di Place Libertât? Florean e Venturin. Toni e Meni? Mus. Dulà isal conservât l'esemplâr plui antîc de bandiere dal Friûl? Tal museu dal Domo di Udin. Bule! Tal Cjistiel. Ce àno non lis dôs roiis che a passin pe citât? Le Roie di Udin e le Roie di Palme. Velu il professôr! La roie e il riu. Dal 1999 a Udin si fâs un festival une vore famôs, dedicât al cine asiatic. Cemût si clamial? Far East Film Festival. Ce snait! Nominait almancul trê personaçs che a àn dât lustri ae citât. Bruno Pizzul, Nico Pepe. Oh Signôr! Giovanni da Udine, Arturo Malignani e Tina Modotti. Brâf chel frut. E par sierâ cul bot, une domandute par vêrs intenditôrs. Disênus se chescj paîs a son localitâts o frazions di Udin. Ocjo fruts, che cumò ogni rispueste juste e vâl un pont. Godie. Sì. No. Cussignà. Sì. No. Sante Catarine. Sì. No. Baldassarie. Sì. No. Colugne. Sì. No. Basandiele. No. Sì. Lumignà. Sì. No, no. I Riçs. Sì. No. San Gotart. No. Sì. Brave, Desirée! Cuntun totâl di 9 ponts, tu âs dimostrât di cognossi Udin come lis tôs sachetis. E tu ti meretis une visite al Museu Etnografic dal Friûl. Us vevi dit che Udin nol à segrets par me. Nicolas, mi displâs, ma chi al covente fâ un bon ripàs. E nol è nuie di miôr che une visite in Cjistiel. E di corse! Dai, cambiiti! Non serve chê robe ca. Il kit ultrasportîf perfet par une biele corsute di Place Libertât fin insom dal Cjistiel. Oh, di tantis robis di viodi a Udin, propit la uniche di rive sù. E ce rive, oh! Dai, dai, che e je dute salût. Mularie! Il video al è finît. Se us è plasût, no stait a dismenteâsi di lassâ un biel «mi plâs». E di notâsi al canâl. Maman!